Dè passé, li rat dèl vèye invita l' rat d'ås tchamps, onièssemint, a v'ni 'ne fèye magnî dès crûs d'ôrtolans. Li tåve, sièrvowe a mèrvèye, èsteût coviète d'on tapis. Dji v' done a pinser quéle vèye minît cès deûs bons-amis. On pout dîre qui c'èsteût 'ne gasse, là wice qu'i n' måquéve di rin, mins ine saquî èlzî d'na l' hasse, dismètant qu'is-èstît an trin. So l' tins qu'is-èstît al tåve, vola qu'is-oyît dè brut. Vite, li rat dèl vèye si såve èt s' camaråde avou lu. On 'nnè va, pus nou tapadje, vola nos rats foû d' leû trô, èt li rat dèl vèye ègadje l'ôte a magnî pôr si sô. Li payîzan dit : Dji r'nake, avou mi d'min vos vêrez. On p'tit bokèt d' lård po chake, vola tot çou qu' vos-årez. Mins si dji n' flote nin d'vins l' cråhe, dji vike pus påhûle ossi. Po tos vos plêzîrs, mèrci, s'on lès påye avou sès-åhes.